Minchia, chi bella machina che c'è ccà, eh? Ora cu chista acchiappamu i fimmineddi. Oh, 'mpari, però mi raccumannu na cosa, eh? Sta machina ca ti desi iu, cioè, tenila bona, picchì è cara comu a peddi, sta capennu? No, se, va bene, o fanculu, 'mpari. Minchia, troppu forti, talìa, minchia, già sta sgummannu. Mancu tempu sgumma. Senti, Dom, ma t'haiu a diri na cosa. Dimmi, 'mpari. Ma pi casu tu ti talìi i video di Ecce Bomba? Sì, sì, 'mpari, iddu è troppu forti, mi fa ammazzari di risati. Minchia, macari a mia. Minchia, u semaforu c'è. E cu su chisti? Eh, oh, pezzu 'i curnutu, ti talìi i video di Ecce Bomba tu? No, cu spacchiu è chistu, 'mpari, mancu mi talìu. 'Mpari, facci vidiri cu cumanna ccà, facci vidiri i video. Forza, facemu na gara. Va bene, 'mpari, ora ci pensu iu, bastardu. Avanti, appena diventa virdi, virdi, sgummata, zoppete! Non era meno che faceva, ma forza, va. Dai, dai, fatti sotto, 'mpari! Avanti, dai. Poi facemu a vidiri cu cumanna ccà. Iu vogliu bellu forti. Eh? Occhio, via, slalom. Pam, pam. Minchia, vai piano. No, un attimu. Eh? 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 Ah, staiu battennu, 'mpari, a chistu. Nun fumamu, nun batte d'occhiu. Ah, tu talìa arreri, va bene, vidi si sta vinennu. Sta vinennu? No, no, non sta vinennu. Ok, a posto. Ah, comunque mi vinni fami, ni fermamu a McDonald's. Va bene, vai, amuninni a McDonald's. Ah, minchia, oh, ccà ci su belli culi, 'mpari. Ora sai comu m'addivertu iu? Appena vidu i culi, 'mpari, vaiu 'nte stiddi. Allora, ordiniamo, iu però già c'è un poco di budellu, ah, troppa confusioni. Allora, 'mpari, iu mi pigghiu un Gran Crispy McBacon. E iu inveci l'Happy Meal, picchì sugnu ancora picciriddu. E vabbè, ma iu mi pigghiu magari i patatini ca Coca-Cola. Vabbè, senti na cosa invece, intantu nna tu tavulu ci su marì e fimmini, prima cosa, e quindi ci vulissi pruvari, però, tralasciando questo, tu da quantu tempu è ca nun vai a McDonald's? Beh, iu nun ci vaiu da un paiu di tempu, 'mpari, picchì sti cosi mia ca hannu aumentatu i prezzi un pocu, certi voti mi dà fastidio, soprattuttu c'è budellu.